Cha, hoq jun oxhtaq ti' chi k'amxa ta' chi na'iloq. Asawtej, asawtej, toj ko mulnaj cha chi b'ay cha'. Jodido, ay, pues, ta' chi na'iloq, cha ta' chi ma'i, ix toj kanoq. Toj ko mulnaj cha. Asawtej, asawtej, b'ay ta' ch'ek' jab'i. B'ay ta' ch'ek' jek'oq. Toj ko mulnajoq. Yin kachi. Nyex hin papá, tiq ton wal b'ay nani ti'. La mil xhi naq papá, axka ti la tol chach toj b'ay naq, toj ko mulnajoq xhi. Toj ko mulnajoq b'ay tam chach ch'ek' kab' k'al xhi naq. Chalaj okoq lin. Ah, bueno, bueno, este, ay b'ay naq cha, bueno, mundial Qatar. Tu' chi naq mundial Qatar kachi. Chin wal cha. Hin papá, tol lanan yilon naq mundial yetoq Qatar xhi. Ay, Qatar kachi. Qatar cham, ma jun Qatar. Ma asan. Qatar te'.